Aquí inicia Tú y yo hablemos de salud. Anuu o'ttüü tü waashajaainjatkat aa'u soo'opünaa anaa. Muy buenos días. Sean todos bienvenidos a nuestro programa Tú y yo hablemos de salud, un espacio de la EPSI Anas Wayuu para conectarnos con ustedes, los oyentes, afiliados, líderes, lideresas, agentes de salud, autoridades tradicionales y comunidad en general. Todos los viernes de 6:45 a 7 a. m. por Olímpica Estéreo 89.5, porque juntos gestionamos salud. Bienvenidos. Watta'a maalü wale müyuu niwairua ma'i jüpüshua jiakana otta müshii wayakana joo waashajaashii süchiki tüüyale wakuaippakat süpüla anainjanain waya. Tüüyalai, sünüikimaajatü tü EPSI Anas Wayuu süpüla tü wantiraain weinshiwai, vierno'uluwai, sünainjee a las 6:45 sünainmüin a las 7, namaa na laülaayuukana sulu'u noumain, líderkana otta mataashii na wayuu süpü'üyakana joolu'u tü a'yatawaakat süpüla anainjanain waya. Tüüyaalain waashajaain sulu'upünaa Olímpica Estéreo 89.5 FM, aka jamüin wayakana kotteeshii süchiirua sünain anainjanain waya. Antüshii jia jüpüshua. La EPSI Anas Wayuu le informa a la comunidad en general que ya están disponibles las vacunas contra COVID-19 para la población de 55 a 59 años y de 50 a 54 años, únicamente para quienes tienen comorbilidades como la hipertensión, diabetes, insuficiencia cardíaca o renal, VIH, cáncer, tuberculosis, EPOC, asma, obesidad, arritmia, discapacidad intelectual, trastorno bipolar, autismo, desórdenes neurológicos, síndrome de Down, enfermedades isquémicas y fibrosis quística. Acércate a tu IPSI primaria con el fin de optimizar el proceso de tu vacunación. Tú y yo nos cuidamos del COVID-19. EPSI Anas Wayuu, juntos gestionamos salud. Tü EPSIkat Anas Wayuu aküjasü jümüin wayuu jüpüshua'aya sünain eeitpain tü makuuna süpülajatkat tü aleeyajawaa COVID-19 münakat. Napüla na wayuu eekai 55 nouyase sünainmüin 59, otta na eekai 50 nouyase sünainmüin 54 juya, tü napülajatü ne'e na eekai ayuulin maa aka na ayuuikana sütsüin naa'in, suukalakana nasha, eekai ayuulin napana, na kanainkana tü VIH münakat, eekai kanserüin, eekai kamüsooinnain, kakue'ein naa'in, eekai kaüsüin otta eekai amüloulin nekiiru'ut, otta eekai kanainüin wanülüü eekai eein ne'e. Jürütkaapa sulu'umüin tü ji'raje'erülikat süpüla maalüinjatüin jünainüin tü makuunakat. Jiakana otta wayakana aa'inmajiraashii waya suulia tü aleeyajawaa COVID-19 münakat. El tema de la semana. Je joolu'u tü pütüjaainjatkat aa'u so'u semaanakat tüü. La EPS indígena Anas Wayuu viene trabajando por el bienestar de la población en general, en la prevención de comportamientos como el suicidio, y más en tiempos de pandemia. Para hablar de este tema, invitamos a Letsaida Amador. Ella es psicóloga clínica de la Universidad Mental de la Clínica Guadalupe, con 13 años de experiencia con pacientes tratados en salud mental. Watta'a maalü jümüin jüpüshua'aya. Anayaawatse joolu'u saa'u jaapajüin tü pütchikat yaain jia, jülüjain jaa'in wane'ewai jukua tü aküjünakat jümüin joolu'u süpüla ka'ikat tüü. Tü EPSIkat, ayatsü a'yataain shii'iree anain jia jümaajanakana jüpüshua'aya suulia ju'unira'alaajüin jaa'in joo su'unnaa joo tü aleeyajawaakat. Süpüla aashajawaa soo'opünaa tü o'unirawaakat aa'in tü ayuuliikat sulu'upünaa nikii wayuu, anuu wamaa wane doctor Letsaida Amador, shiakat a'yataasü namaa na wayuu ayuuikana ekiiru'ujut sulu'u tü Clínica Guadalupe, 13 juya shia sünain a'yatawaa namaa na ayuuishiikana cha'aya eere shia. Bienvenida, doctor Amador. ¿Cómo está la situación de suicidios en general? Y más aún, ¿cómo ha afectado a las personas en estos tiempos de pandemia? Anuu wane palajat asakiraa joo sümüin tü doctorkat. ¿Jamüsü joutka'aka ma'i sukuaippa tü o'unirawaakat aa'in joo su'unnaa tü aleeyajawaakat COVID-19 münaka? Según estudios realizados por la Organización Panamericana de la Salud, en compañía de la Organización Mundial de la Salud, se ha demostrado a través de estadísticas realizadas por ellos que la salud mental de muchas personas se ha visto afectada por la situación que estamos viviendo gracias a la pandemia del COVID-19. Esta pandemia prácticamente nos ha obligado a aislarnos, a encerrarnos totalmente, ocasionando así que en algunas personas se agudicen algunos síntomas como angustia, ansiedad y cuadros depresivos muy graves, y esto sumado a los aumentos de casos de violencia doméstica, han incrementado el riesgo de que alguna persona, sea un menor, un joven, como los últimos casos recientemente presentados aquí en la ciudad de Maicao, un adulto, decidan quitarse la vida. Joo maa'ulu yaa, naashin na a'yataashiikana süchiirua tü wanülüükat ayuuliikat shikiiru'u tü wayuu sütüma türa OPS münakat, Organización Panamericana de la Salud, sümaa tü OMS münakat, Organización Mundial de la Salud, a'yataakana süchiirua anaa. Nee'iyatüin tü na'yataainkat soo'opünaa nakuaippa na wayuu ayuuikana ekiirujut, eere koo'omünüin ma'i shia sütüma joo tü aleeyajawaa COVID-19 münakat, süka jamüin, tü jimatshii na wayuukanairua nepialu'u wane wa'ire nakua. Nnojoishii jalapünaain ojuittüin yalaala, makalaka ma'i antüin türa koo'omünüin türa wanülüükat sulu'u nekii na wayuukana, na jima'aliikana, na majayünnüükana otta na tepichikana sütüma. Yalaala, eesüle türa koo'omüin türa jashieekat namüin, türa ürüttüsü naa'in jünain eekai eein sütüma türa süttaakat. Otta müsia ke'eke'etsü tü naa'inkat shii'iree waraittüin jütüjaa aa'ulu jima'alii, majayünnüü, matüinsalii jimataa, waraittüshii waawatsü tü nakuaippakat. Maa aka ürüttüin tü naa'inkat, jashichin naya, süka jamüin, jimatüin nasürü nachiaanüin nepialu'u. Yalaala, türa koo'omüinsüle ma'i joo shia, eere türa atkawaakat natüma nala atkaakana sümaa neechin, joo nala jima'alii atkaakana sümaa neerüin, koo'omüinsü ma'i tü ayuuliikat namain sünainru'u nekiirua, süka jamüin nnojolüin pansaain nayakanairua. Süka jamüin türa, che'ojaasü nayaawatüinjatüin saa'u nakuaippa na jima'aliikana otta jiakanairua, eiyuukana, ashiikana, jütüjaainjatüin saa'u. Eesü wane kasa a'ttaasüinka joo yaa sulu'u tü woumainkat Maiko'u, eere piamashii jo'uuyuu nouyase, maa aka wane akuaippaa yaajatkat a'ttaain, eere o'uniraashii naa'in wane peechinwashii. Süka jamüin, atkaashii, nu'utaain palajana nierüin, anakaja ouktüin taya süchiirua, müshi. Süka jamüin, nnojolüin anain tü nikiirujutkat, nnojotkalaka lotüin tü nukuaippakat süka tia. Soteesü waa'in, jülüjeesü ma'i wayakana, eiyuukana otta ashiikana, ta'ttaakat sümüin wachonnii. La EPSI Anas Wayuu te informa. Por ley estatutaria en salud estamos en la obligación de cumplir con deberes, entre ellos de proveer información en salud como lo son las personas con quien vives o con quienes tuviste contacto, y así romper la cadena de contagio. Si tú informas y te cuidas, estás cuidando a los tuyos. Tü EPSIkat Anas Wayuu aküjasü jümüin saa'u sukuaippamaajatü alijuna laülaayuu süpüla anaa. Wayakana waküjainjatü achiki jümüin, jaapajatüin nachikimaajatü na wayuu jümaajanakana otta na pünainpünaakana süpüla wantüin saa'u maalü tü wanülüükat. Püküjaale süchiki otta paa'inmajaale, aa'inmajüshiraashi piakai otta na pümaajanakana. Y por último, en tiempos de pandemia, que nos cambió a todos la vida, ¿cuáles son las recomendaciones para evitar que una persona llegue a tomar esta decisión de quitarse la vida? Süchiiruajatkat asakiraa, joo maa'unnaa yaa sü'unnaa joo tü aleeyajawaa COVID-19 münakat, tü a'wanajaakat ma'i sukuaippa wayuu, nnojotkat pansaa atüma sukuaippa wayuu, jamüinjatü wakuaippa ne'ipajee na wayuu müleka no'uniraweere naa'in, maa aka na tepichikana, na jima'aliikana, na majayünnüükana otta wayuu müle'uyuu maleiwakalia süpüshua. Jamüinjatü wakuaippa ne'ipajee, jamüinjatü süpüla watüjaain naa'u müleka nanainre türa wanülüükat sulu'u nekii. Bueno, Gilma, ya para terminar, como recomendaciones para todos esos papitos que nos están escuchando y, pues, para los que no lo son también, porque podemos tener un primo, un hermano menor, un vecino, un compañero de trabajo, en fin, si alguien se acerca a ti diciendo que tienes deseos de hablar, que quiere ser escuchado, saquémosles tiempo. No saben la cantidad de suicidios que se han evitado simplemente porque esas personas han exteriorizado esos sentimientos negativos y se han sentido escuchados por alguien y han desistido de la idea de quitarse la vida. Así que siempre saquemos tiempo y escuchémoslo. Si observas alguna conducta depresiva o un cambio de comportamiento significativo en tu hijo, en esa persona, no le dé pena buscar ayuda profesional. Tenemos la idea irracional de que ir al psicólogo, ir al psiquiatra, es porque estamos locos, y no. En cualquier momento todos necesitamos ir al psicólogo. Nosotros los psicólogos necesitamos ir al psicólogo en algunas ocasiones porque nos cargamos, pues, de todas las situaciones que nuestros pacientes nos cuentan. Entonces no está mal. Nosotros tenemos que darle tanta importancia a nuestra salud mental como se la damos a nuestra salud física para poder lograr ese equilibrio emocional. El ser humano, para poder estar bien, tiene que tener un equilibrio entre su salud física y su salud mental. Entonces no le dé pena ir al psicólogo, no le dé pena a ir al psiquiatra. No deje que el tiempo libre de sus hijos sea solo de los aparatos tecnológicos, celulares, tablet, computador, televisión. No, fomentemos más el tiempo en familia. Saquemos tiempo también para tener espacio para compartir con ellos. Retomemos nuevamente los juegos de mesa, el dominó, el stop, el parqués. Siempre, siempre, siempre tener esos espacios para ellos, para compartir en familia y sobre todo decirle todos los días a ese ser que está a su lado, a ese hijo, a ese hermano, a ese papá, a esa mamá, cuánto los quieren, cuánto son importantes para ellos, que siempre van a tenerlos a ustedes ahí para apoyarlos. Estas son cosas que, pues, los fortalece a ellos y les da un lugar y créanme que puede tomar la decisión correcta de no quitarse la vida y de intentar nuevamente buscar ganas de seguir adelante, de luchar. Maa aka joo, chiiruajatkat pütchi nüküjeein joo chi toktotkai müsü tia. Maa aka wane pütchi analu'ut namüin na ashiikana aapajakana wanüiki so'uka'i joo watta'a maat, na machonkiana eesü nawalayuu, napüshi otta natünajunnuu eekai nakaaliijeein, jüpüshi sünain a'yatawaa. Müleka eere no'utku eekai naashajaweein jümaa, jaapapa tü nanüikikat, nnojo maa'inyaain jia noulia. Jaapa nanüiki, eeshii süpüla katüin no'u wainma wayuu jütüma, müleka jaapüle nanüiki süka poolotsüle ma'i türa sulu'ujutkat nekii, sulu'u naa'in, maa aka türa natüma. Makat natüma nayakana nojuittireein, amalajaasü tü mojulu'utkat nekiiru'u nojuittire naküjale süchiki joo jümüin jiakana, jümüle sümüin tü naküjakat achiki jümüin. Süka aleinjatüin shia sütüma tü makat atüma naya. Ji'rüle wane akuaippa naatajatüin nanain maa aka mojuu aa'in, shapawaa aa'in, nnojo japülin jia süka akaaliijaa. Ju'unirapa süma'anamüin türa süpü'üyakat wayuu eekai ayuulin nekiiru'u, psicólogo münakat. Ja'itainale wayakana, psicólogokana a'yataakana sümaa türa, o'unüshii waya nanainmüin süka jamüin, wainmain ma'i türa mojulu'utkat sulu'u wekii, nanainjeejatka na ayuuishiikana, ayuuisü wekii sütüma a'ya'ajaa. Je'ijaasü anain tü wekiikat maa aka tü we'irukukat süpüla kottüin tü anaakat wanain. Nnojo japülin jia süka o'unaa nanainmüin na psicólogokana otta nnojo juu'ulaain sünain waneepia ma'i na jüchonniikana sünain tü kachueerakat türa celular münakat, süka jamüin wainma kasa yarütsü nale'eru'u sütüma. Jüchajaapa wane ashaitaa eere jutkatiraain jia namaa na jima'aliisükana, na jümajayünnüsükana maa aka shaitaa türa dominó münakat, waraaja, dama, parqués, eere talataa aa'in natüma jümaa jiakana, ashiikana. Talateena naya jümaa süka tia, nnojoleerü eein wane kasa eekat mojulu'ulu nekiiru'u, süka eein jia namaa. Talatshii süka eein tü asirajaakat, eein türa shaitaakat, eein türa a'inirawaakat saa'u türa, eere wane kasa analu'ulüsü shikiira, eere wane kasa anasü shikiira, kekiira, anain shikiira. Talatshii na jima'aliikana otta ne'e talatshii jümaa jiakana ashiikana, eeshii jia namaa, jünaja'ulujatü nakuaippakat waneepia. Lo que usted debe saber. Anuu wane kasa jütüjaainjatü aa'u joolu'u maa'ulu yaa. Joven, un contagiado con coronavirus puede transmitir el virus incluso antes de presentar síntomas. No seas irresponsable. Usa tapabocas, mantén la distancia física y lávate constantemente las manos. Si presentas síntomas de COVID-19, además de tu familia y de las autoridades, debes informárselo a las personas con las que tuviste contacto. La responsabilidad individual es la acción más efectiva para frenar el contagio. Así, contribuyes al aislamiento del virus y a la identificación de más casos. Müleka ju'ttüle tü aleeyajawaakat, eesü süpüla sülataain nünainmüin wane yalejee. Ja'itairü nnojolüin kasain alin jünain sütüma. Nnojo mojutüin jütüma tü sukuaippa wayuu, ke'icheerüja jia, ka'yataawa jia otta ju'lojoo jajapü. Jima'alii, müleka ju'ttüle tü aleeyajawaa COVID-19 münakat, namaa na jüpüshikana otta na laülaayuukana, acheküsü jüküjain namüin na wayuu kanainpünaakana jia wanaa namaa na jüpüshikana. Tü kojutuukat atüma sukuaippa wane'ewai sükua wayuu, wane akuaippa lotüsü shi'ipajee tü o'ttaakat. Mayaa, aapitsü wamüin süpüla akatalawaa otta jimataa, suulia wa'walakajüin tü aleeyajawaakat sainküin wainma wayuu. Muchas gracias a nuestra invitada de hoy por sus aportes en este programa que nos ayuda y orienta para una mejor salud, a Reinaldo Ipuana por su traducción en wayuunaiki y a todos los oyentes por estar conectados con nuestro programa Tú y yo hablemos de salud de la EPSI Anas Wayuu. Nos vemos el próximo viernes para más información de la salud. Y recuerda, juntos gestionamos salud. Feliz resto de día. Anayaawatse joolu'u saa'u jüpüshua tü jiakanairua aapakana tü pütchikat, watta maala. Anayaawatse saa'u joo tü doctorakat Letsaida Amador saa'u süküjüin wamüin, sükuentajüin wamüin soo'opünaa nakuaippa na tepichikana, na jima'aliikana, majayünnüü otta wayuu müle'u kanainkana joo türa ayuuliikat ekii, nnojotkat lotüin atüma wayuu, tü yüülakat atüma wayuu joo türa ouktiraakat atüma saa'in wayuu, no'uniraakat atüma naa'in, na laülaakana, na la'iniraakana, na ojutuukana shirokumüin laa, shirokumüin süchi. Süka jamüin, nnojolüin lotüin tü nekiiru'ujutkat, maa aka shia anuusa joo pütchi wamüin süpüla jülüjainjatüin waa'in nakuaippa na wayuukana nnojoliikana kotiraakana wamaa, na wachooinkana, weinma'aliise, wamajayünnüse, joutsüle maa'ulu na türa aülawaakat sulu'upünaa mma. Soteekalaka waa'in tü pütchikat, jülüjeekalaka waa'in nakuaippa na tepichikana. Anayaawatse saa'u Anas Wayuu saa'u tü yootoo saa'inrakat süpüla anaa waneepia pienno'uluwai sulu'u türa a'walakajütkat pütchi Olímpica. Otta müsia tü a'yatawaakat waneepia sünain waashajaain süchiki, yootüin waya soo'opünaa, shii'iree jütüjaain saa'u, jüyaawatüinjatüin saa'u tü akuaippaakat eepünaa jia maa'ulu yaa sütüma joo tü aleeyajawaakat aka nnojolüin kottiraain waya, nnojolüin yootüin waya. Anasü sa'müin shia a'walakajüin joo tü pütchikat jümüin eepünaale jia jaapüin maa'ulu yaa. Jütüjaa saa'u jiakana otta wayakana, achajaajiraashii wakuaippa süpüla anaa.